¿Sabías que el dolor en el pecho, la falta de aire o el entumecimiento en brazos y piernas pueden ser señales de enfermedad cardiovascular? El tabaquismo, la mala alimentación y el sedentarismo aumentan el riesgo. Cuida tu corazón, aliméntate bien, haz ejercicio y acércate a tu IPS para un tamizaje cardiovascular. Detectar a tiempo puede salvar tu vida. EPS Indígena Anas Wayuu, comprometida con tu bienestar. Pütüjaa aa'ulu müinka aire paa'inru'u, ja'ijaale jouktai pümüin, motsole paa'in otta müsia müinka sütunküle tü pütünakat sümaa püsa'airua, türa wanülüü jünainjatü pünain, jünainjatü paa'in. Ayuuisü paa'in müle pia mayaa. Jia tü kanüliakat waneepia, müinka pükamajüle, ayuuisü wayuu sütüma türa otta mojule piküin, nnojole pansaain tü eküütü pikakat otta müsia makutulaainre pia, nnojole pialeraain, nnojole puwara'iraain jalapünaa yaa. Paa'inmajatü paa'inkat waneepia, ana piküin, waraitta pia otta müsia pi'reje'erümatü maa tü sulu'u tü e'reje'erüle pejekat pünain süpüla ji'rajaanüinjatüin paa'in, jütüjaanüinjatüin maalü süpülapünaa mayeein pia jütüma pia. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jaa'inmajüin pia süpüla anainjachin.